Een von de Uasoaken, wuarom ekj de Bibel jleich, es, wiels de Bibel es nich bloos een schmocket Buak von schmocke Jeschichten, perfekte Menschen un von feine Families, waut daut aula toop hauden, waut de schmock schaufen deeden. De Bibel es een Buak von krakjt daut Jäajendeel. Un wie säden ons väajet Mol, daut de Bibel es een Buak von, wua de Zentrumpunkt es, wäa weet noch? Jesus. De Zentrumpunkt es Jesus, oba wie haben aul dise Menschen, met wäm Gott toop well schaufen, met woone Gott well toop Partner sennen. Un wie haben een langet Buak von Famieljes un von Menschen, woone wie eenjemol nich wudden doa nenjeschräwen haben, wan wie dee hauden kunnen schriewen. Un doawäajen es daut fein, daut wie dee nich kunnen schriewen, dan wudd dee aundasch luden. Oba de Bibel es een Buak von eene gaunze Rieej von twinje Famieljes, twinje Menschen un von Menschen, fa woone Gott opp dise Welt nopp kjeem. Nu, wäa von junt es oppjewossen met dit Bäden? Jo? Mieeschte von junt sajen: "Waut sajcht daut doa, nich?" Dit es een Jebäd, wua väle, väle Kjinja met oppwaussen doonen. Daut es jlikj een domet Jebäd, wan wie daut rajcht vestonen, un met eene rajchte, wan wie Gott rajcht vestonen, dan es daut een feinet Jebäd. Oba daut Jebäd sajcht es dit: "Fürchte Gott, liebes Kind, Gott der Herr sieht und weiß alle Dinge. Amen." Väle von onse Menschen waussen met dit opp. Aule Dach, aule Dach aus Kjinja. Daut es nich onbedinjt oajch, de Trubbel met dit es, daut dit Wuat vestonen wie soo, aus wan daut meent Angst haben fa Gott. Woo väl von junt dochten, jie musten Angst haben fa Gott, aus jie kjlien wieren? Jo? Angst haben fa Gott. Wuarom? Wäajen Gott woat die strofen. Wan daut soo es, daut Gott aules sitt un aules weet, waut du deist, un du motst fa Gott Angst haben, dit es sea, sea domme Norecht. Wan de Gott, woone wie deenen, ooda wan de Gott, met woone wie toop sent, een dolla Gott es, wan dee bloos oppaust, waut du oajch deist, un soo schwind aus du waut oajch deist, dan woat hee die strofen, wan daut de Woarheit es von Gott, dan es dit een sea, sea trubbeljet Jebäd. Dan es dit sea, sea domme Norecht fa ons. Okay? Wan daut soo es, daut Gott aules sitt, waut du deist, un du kaust nuscht vestäakjen fa Gott, wan daut soo es, un de Gott een dolla es, un de Gott, waut Himmel un Ieed jemoakt haft, dee waut de Stierns em Himmel nenspruak, wan daut een dolla Gott es, wan hee die bloos well strofen, wan du emma waut oajch deist, un dee well bloos domm sennen to die, dan es dit domme Norecht. Dan woa wie nich han, Gott saul seenen, waut wie doonen, because wie weeten, wie sent en Trubbel. Oba wan de Gott een feina Gott es un dee sitt de Dinja, waut wie doonen, un dee weet de Dinja, waut wie doonen, un wie weeten, wie sent doano jeleeft, dan es daut goode Norecht. Lot mie noch eemol sajen. Wan daut soo es, daut Gott aules weet, waut du ever en dien Läwen jedonen hast, jieda Dinkj, waut du proowst to vestäakjen von Menschen, von Gott, wan daut soo es, daut jieda Dinkj, Gott sitt daut, dee weet daut, un dee leeft die doano, dan es daut goode Norecht, es daut nich? Nu, wie vetalden väaje Wäakj, väaje Sindach vetalden wie von een Thema. Un ekj wensch, daut wia soon Thema, waut wie nich wudden vejäten. Ekj kjamf emma, daut ekj wull waut vetalen, waut jie woaren kjennen denkj hoolen. Un ekj wensch, dit wia eent von de Dinja, waut jie nich bloos wudden proowen en denkj to hoolen. Ekj wensch, dit wudd jie nich kjennen vejäten. Because dit endat ons Läwen. Wie sajen väl mol, waut en ons Jedanken nenkjemt, wan wie äwa Gott denkjen, daut endat, wäa wie sent, daut es daut gaunz Wichtichste von ons Läwen, woo wie äwa Gott denkjen doonen. Un wie säden to ons, daut mieeschte Religion un mieeschte Menschen, dee denkjen, daut Gott es een huaga Boajch, un Gott es doa gaunz bowen irjentwua, un wie motten proowen doa han to komen, un wie kjennen nich. Wan wie woaren perfekt heilich läwen, soo aus Gott es, dan sent wie goot jenuach, om met am connecten. Oba de Wienachtsjeschicht besondasch, dee lieet ons krakjt daut Jäajendeel. Dee lieet ons nich een huaga spetza Boajch, wua Gott oppe Spetz es un dee deit bloos no aule Sinda kjikjen, waut dee doonen. Okay? En de Wienachtsjeschicht, doa passieet daut rein gaunz ieeschte Mol, wua Gott met eemol rauf kjeem. Okay? Gott wia Gott, un dee wia een heilja Gott, dee wia limitless, doa wia kjeene Limits, kjeene Begrenzungen bie Gott. Dee wist aules, dee kunn aules, dee wia nich en Tiet, dee wia nich en een Plauz jebungen. Een heilja Gott, waut doa soo wiet aus daut en Hecht jeit. Weet jie, waut ekj väl mol saj? Doot noch eemol june Henj soo stoakj. Doot mol aul june Henj nich. Soo wiet aus jie kjennen. Daut saul jie nich vejäten. Jie kjennen dee woll nich rauf. Jie sellen doa bloos nich von vejäten. Because dit es een Dinkj, waut ekj wensch, wie wudden ons met no Hus nämen. Ekj wensch, wie wudden äwadenkjen. Because Johanes sajcht daut soo, steit, un ekj well han, wie wellen daut läsen. Johanes Kapitel 1, Varsch 1 sajcht et dit: Daut Wuat wia Gott. Weetst, waut daut meent? Daut Wuat, dee rät von Jesus, dee rät nich von de Bibel, dee rät von Jesus. Wan du wieda läsen deist, dan woascht du enn, dit Wuat, dit hia, daut meent Jesus selfst. Okay, Jesus wia daut läwendje Wuat. Un soo, dee sajcht, daut Wuat wia Gott. Daut meent, doa sent kjeene Begrenzungen, doa sent kjeene Limits, waut dee haft. Daut es een eewja, heilja, gooda Gott, waut de Himmel opp de Ieed jedonen. Oba dan sajcht et wieda, wan wie doa läsen en Varsch 14, daut sajcht: Un daut Wuat, daut meent Jesus, wort Fleesch un wond mank ons. Soo, daut heilja Gott, waut doa kjeene Limits haud, dee kjeem opp een Punkt, wua dee sikj begrenzen deed, un dee wort Fleesch, dee wort soo aus du un ekj. Un daut woa wie nich vejäten. Un soo, Johanes, dee sajcht ons, waut doa passieed, en eene Form von sea kort. Dee sajcht, daut Wuat wia Gott. Un dan enn Varsch 14 sajcht hee, daut Wuat wort Fleesch un dee wond mank ons, daut es waut Immanuel meent. Un daut es waut de Wienachtsjeschicht meent, daut es waut de Wienachtsjeschicht enn Werkjlichkjeit es. Un ver de Wäakj, ekj well gaunz kort trigjbrinjen een poa von de Dinja. Johanes, dee sajcht ons, waut doa passieed. Matäus, daut es de guy, waut en detail dolschriewen deed, un sajcht, woo daut passieed. Un dee wiest ons dise Staumboom, ooda dise Blootlinie, woo daut dan de Lien jeit un woo Dinja sent passieet. Un daut es interessaunt, woo väl mol seenen wie, doa wieren domme Jeschichten bennen, doa sent domme Famieljes bennen. Weetst du noch de Jeschicht von Tamar un von Juda? Jo? Un woo Gott dise Famielje nich bloos leet Poat von dit sennen, oba Gott brukt dise Famielje, woo de Schwiavoda haud met de Schwiadochta jeschlopen un woo Gott dise Famielje nenn deed. Nu, Matäus wudd daut goanich brukt dolschriewen, okay? Because daut wia nich soo to dee Tiet, oba dee schreef doa met Fliet nenn, om ons to sajen, hey, kjeena woat daut vebie skippen. Wan de Erlöser von de Sinda, wan dee woat es jekomen om Sinda raden, wan daut de Punkt es von dise Jeschicht, dan kjenn wie nich de Bibel soo schriewen, aus doa sent kjeene Sinda opp de Welt, because wie sent. As a matter of fact, doa sent kjeene aundre Menschen. Wie haben aula oaje Dinja jedonen. Wie haben ons aula vedeent, nich met Gott toop to sennen. Un daut es fa wäm Jesus kjeem, daut es de Punkt doabie. Un soo dee Jeschicht bekjikj wie ons väajet Mol. Un Matäus, dee deed daut met Fliet, dise Dinja soo daut dolschriewen, daut wie daut nich woaren vejäten kjennen. Un Matäus well secha moaken, daut wie daut nich woaren skippen. Matäus well secha moaken, daut wie daut woaren seenen, daut de Baste von de Baste, dee es fa de Dommste von de Dommste jekomen. Fa Sinda soo aus du un ekj. Un daut es waut ekj well kloa moaken. Ekj well von doa dän Tekst wieda nämen. Ekj well een poa Varzen wieda läsen. Un dan wudd ekj junt Moot moaken, wan jie tus sent, veleicht wan jie met june small groups dise Wäakj toopkomen, dan spazieet von dit. Läst daut un vetalt doavon. Moakt daut Poat von jun Läwen. Soo, dit es Matäus Kapitel 5. Wie haben de ieeschte poa Varzen latste Sindach jeläst. Ekj woa von Varsch 5 aunfangen. Wan jie de Bibel haben, daut jieren läsen, daut highlighting, daut notes moaken. Un ekj wensch, jie wudden daut nich vejäten. Un ekj well een poa Varzen met junt läsen. Un jie sellen met mie toop horchen, waut daut sajcht. Un dan sell jie seenen, waut de Trubbel es met disen Tekst. Daut sajcht enn Varsch 5 es dit. Soo, wia daut, dee vetalt von woo Jesus es opp de Welt oppjekomen. Dee vetalt von waut de Bloodline es, woo dee es jebuaren. Soo, dee sajcht, un Salmon wia Boas sien Voda, von de Rahab, un Boas wia Obed sien Voda, von Ruth, un Obed wia Jesse ooda Isai sien Voda, un Jesse wia Kjennich David sien Voda, un David wia Salomo sien Voda, von Uria siene jewäsne Fru. Du brukst noch mau fief Varzen enn daut Niee Tastament läsen. Un dan woascht du aul enn, daut hia jeit waut aun, waut doa nich saul passieren. Wäa weet, waut daut es? Waut es de Trubbel hia? Ekj jleich, daut wie nervous jeworden, wan ekj mie daut jestalt hab. Waut es de Trubbel? Jie weeten daut aul, ekj jleew, jie weeten daut aul, because väajet Mol vetald wie doavon. Hia es eene gaunze Rieej von Menschen bennen, woo daut nich soo schmock lud. Well, Salomo wia een noch feina guy, right? Eensje Trubbel es, dee haud bloos 1000 Mumkjes. Waut wia daut nu? Daut wia een Läwen Problem, oba daut. David wia een Maun no Gott sien Hoat. Oba kjikj, waut hee deed. Ekj well hia nich soo moaken, because hia sent eene gaunze Rieej von Menschen bennen, woo wie aus Heroes haben. Oba irjentwoo sent daut goanich emma soone schmocke Menschen jewast, dee haben uk goanich soo schmock jeloten. Nu, wan jie nu kjikjen dan, nu, ekj weet nich, waut dis Matäus äwahaupt väahaud, wan hee daut dolschriewen deed, oba dee moakt secha, daut dee doa waut Menschen bieschriewen, waut doa nich hauden brukt biejeschräwen sennen. Because to dee Tiet wia daut soo, daut dee Frues wieren, weetst, soo väl wieet, daut dee wudden en Blootlien nenschriewen. Wada, sorry, Frues, daut wie daut hia soo sajen, oba daut es de Woarheit, soo daut wia daut. Un soo, doa wieren Mana nenjeschräwen, oba Matäus moakt secha, daut dee hia, wie aun de Pink mank deit. Okay? Un dee sajcht nich bloos de Nomen, dee moakt sea secha, nu, lot mie metnämen. Salomo wia dis feina Kjennich, no waut Israel daut aufkjikjen. Dee sajcht, Salomo wia David sien Sän, oba dis guy wia jebuaren von wua? Von David un Uria siene Fru. Wuarom wia daut nich David siene Fru? Un dee moakt secha, daut wie daut nich wellen skippen. Okay? Daut es eene vebroakne Famielje. Soo sea soo, daut David un Uria siene Fru hauden nich sult toop sennen. Un wan jie hia soone kjliene Kjinja met emol bie haben, waut doa horchen, dan kjenn jie de Nomen doa vetalen. VeggieTales sajcht, daut Kjennich David haft sikj von de Noba siene Bodwon een Entje jestolen. Ekj weet nich, woo wie daut wellen opp eenen respektvollen Wajch sajen. Dee haud sikj mea aus een Entje jestolen, nich de Bodwon, okay? Dee haud sikj de Noba siene Fru jestolen. Un daut es waut doa passieet, wan jie läsen en 2. Samuel Kapitel 11, daut es een domme Kapitel. Daut es eene domme Jeschicht. Un waut en Werkjlichkjeit passieet wia, es daut Uria wia een feina Maun. Un dee haud eene Fru, un dee wond bie David sien Palaust, dicht bie, soo wia David sien Noba. Eenen Dach zemorjes, aus David oppsteit, dan jeit hee sikj de Noba, ooda dee schekjt de Noba siene Fru holen. Un dee schlapt met dee toop. Okay? Un soo aus wie Menschen daut haben, un enne Städ onse Sind openboaren, waut wie jedonen haben, dee deed krakjt daut, waut wie väaje Sindach von vetalen, waut Juda un Tamar deeden. Dee hauden waut Beeset jedonen. Un Juda, aus dee daut ieescht enwort, waut Tamar jedonen haud, dan wull dee dee vebrennen. Juda vestuak siene Sind un enne Städ doamet haundlen wull dise Fru äare Sind brucken, om sikj bedakjen. David, dee deed krakjt daut selwje, dee haud waut Beeset jedonen, dee brukt de Noba siene Fru. Un dan enne Städ opownen ooda tostonen, waut hee jedonen haft, dan well hee de Noba daut nich weeten loten, waut hee jedonen haft met dän siene Fru, dan moakt hee dän doot. Dee mott daut bedakjen. Daut es woo Sind schauft, wan wie nich wellen ons Hoat opmoaken, sajen, dit es, wäa ekj sie, daut hee jeit met to haundlen, dan woa wie Dinja doonen, om daut proowen auftopälen. Un doawäajen saj ekj, daut es domm, wan wie proowen to sennen, wäa wie nich sent. Wan ekj waut doo, wua mie Help fält, dan saul ekj sajen, hey, ekj trubbel met dit, ekj kjamf met dit. Oba Menschen deeden daut nich. Un de Bibel wiest ons bloos, daut dit sent Menschen, krakjt soo aus du un ekj, dee haben mau eemol Dinja jedonen, waut dee nich sullen doonen. Un dee proowen daut to vestäakjen, un soo lang aus dee proowen äare Sind to vestäakjen, dan schaufen Dinja nich. Oba wan de Bibel dise Menschen äwa Deel brinjt, daut es nich because de Bibel well nu aule Menschen, Gott well nich bloos aule Menschen daut wiesen, om dise Menschen wee to doonen, daut es daut Jäajendeel. Dit es väl luda jeschräwen, daut wie daut aula buten, waut Gott ons prooft to sajen un waut Matäus prooft dol to schriewen, es dit. Dit sent de Sort von Menschen, woone doa to brucken wieren en Gott sien Kjennichrikj. Dit sent de Menschen, waut Gott kunn brucken, mau wan dee soone Dinja jedonen hauden. Nu, daut ieeschte Kjint, waut doa jebuaren wort von Uria siene Fru un David, daut storf. Oba Salomo bleef läwen, un doaderch kjeem de Kjennich von Kjennichs opp dise Welt nopp. Un Matäus moakt secha, daut wie daut nich woaren missen, because wan doa waut een Erleesa opp dise Welt noppkjemt, toom Sinda raden, dan woaren doa uk Sinda sennen. Un daut es de Punkt von dise Jeschicht. Un ekj weet nich, waut die daut deit. Wan ekj dise Jeschichten läsen doo, un wan ekj trigj en daut Oole Tastament go un kjikj, waut doa passieet. Stal die mau väa, daut du wieescht dis Benjel, Salomo. Du best een Teenager un du weetst daut nich, du best bloos jebuaren, soo aus aule Kjinja sent. Oba nu best du 13, 14, 15 Joa, 16 ooda noch elra, nu woascht du daut mau eemol en, daut dien Papa un diene Mama hauden kjeenmol sult toop sennen. Nich bloos daut, du woascht daut mau eemol en aus een grootet Kjint, daut dien Papa haft sikj diene Mama jestolen, jäajen äa Wellen. Un dan haft hee dän Noba noch doot jemoakt, om met diene Mama toop sennen. Un nu best du jebuaren. Daut es, woo mie jankat sajen, frooe Wienachten. No, mie jankat daut nich, because daut es soo aus daut. Daut sent domme Jeschichten, daut sent vebroakne Famieljes, daut sent sindvolle Menschen. Oba daut es, waut de Wienachtsjeschicht es. Un wan wie daut wellen seenen, daut Jesus kjeem fa soone Menschen aus daut, dan mau emol es de Norecht ne goode Norecht, because wie sent aule soo aus daut. Wie han aule Dinja jedonen, waut wie nich sullen doonen. Wie sent aule en vebroakne Famieljes jewast un wie sent aule en vebroakne Famieljes oppjewossen, aule von ons. Oba de goode Norecht es, daut es fa waut ooda fa wäm Jesus kjemt. Rut es krakjt soone. Rut es ne Fru, waut doa nich qualifyen deed, äwahaupt om en dise Jeschicht sennen. Dee wia ne moabitische Fru, daut wia soone, waut doa en soon Volkj deed oppwaussen, waut doa deeden Kjinja opfren fa äare Jetta, äare Babys vebrennen, aus een Opfa fa äare Jetta. Un Gott haud jesajcht, Israel sull sikj jlikj met soone Frues aus daut befrieen. Wuarom moakt Matäus sikj de, waut heet daut? Wuarom jeit hee ut sienen Wajch om dise Frues dol to schriewen? Dee wudden jlikj kjeen Bruck doabie sennen. Oba dee deed daut. Dee wia nich qualified wäajen, en waut fa ne Famielje dee wia oppjewossen, dee deed nich qualifyen wäajen wäa dee wia. Un dee deed 100 mol nich qualifyen om dise Jeschicht bie sennen wäajen dee wia ne Fru. Oba dee schrift dee doa nenn, un dee moakt secha, daut wie daut nich woaren vebieskippen. Rahab uk. Weet jie, wäa Rahab wia? Rahab wia krakjt soo aus daut. Un jie motten, some von junt motten Jesaja jun Vestaunt werkjlich moaken. Wäa wia Rahab, docht mau nich? Wan ekj to junt saj, daut wia Rahab de Prostitut, dan weet jie boolt. Weet jie wuarom? Because Rahab wia, dee deed uk nich qualifyen om hia bie sennen. Dee wudd uk nich han hia sullt bie sennen. Wäajen een Deel Uasoaken. Ieeschtens, daut wia ne Fru. Tweedens, dee wia uk en ne oajchte Famielje nenjebuaren. Un dreddens, daut wia soone Dame, daut, woo wie dee kjanen doonen, es bie dee Ietnom. Weet jie daut? Wie kjanen dee, wäajen dee haft een Ietnom, dee es doa een Label, wäajen waut dee jedonen haft. Wie nanen dee Rahab de Prostitut. Kaun ekj die waut froagen? Wan du wurscht een Ietnom kjrieen, wäajen de beese Dinja, waut du en dien Läwen jedonen hast, waut wudd dien Ietnom sennen? Wan du trigjdenkjst aun dien Läwen, un du een Stempel hast, un aule Menschen wudden die nanen, wäajen daut domste Dinkj, waut du mol jedonen hast, waut wudd daut sennen? Es nich soo maklich, es daut? Un ekj weet, bloos mott mau, wan wie em Himmel sent, un wie dise Frues doa aule bejäajnen, dee kjanen lieren un soo, daut bloos nich emma soo bejreessen aus Rahab de Prostitut. Daut wudd nich soo fein sennen. Okay? Oba dee haud een Label. Nich wäajen woo fein dee wia, dee haud een Label wäajen woo dom dee wia. Un weet jie, waut ekj jleich von dise Jeschichten? Nich eene von dee deed qualifyen om en dise Jeschicht bie sennen. Un dusentmol weinja om en ne schmocke Jeschicht sennen von de Bibel. Un ekj weet, jlikj aus jie daut weeten, oba Rahab, äa eensja request wia, daut see nich wull stoawen. Aus de twee Spionen en Jericho nenkjeemen, weet jie noch? Un dee räden un leeten toom Fensta rut. Dee äa request, dee äa Aunfroag wia: "Woa jie mien Läwen un miene Famielje äa Läwen raden?" Niemols en äa gaunzet Läwen haud see jedocht, daut see een Dach wudd kjennen Poat sennen von de Famielje ooda von dit groote Volkj, fa waut de gaunze Welt Angst haud. Noch väl weinja wudd Rahab sikj daut han jedocht, daut dee noch mol wudd Poat sennen von de gaunz baste Jeschicht, waut en de Bibel doljeschräwen es. Woo de Kjennich von Kjennich, de Erleesa von de Sinda, wudd opp dise Welt nopp komen. Un hia es dee. Dis de Ua, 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 weet nich woo väl Grootmame von Jesus selfst. Oba veleicht es daut bloos, wäajen Gott wist jlikj, woo dom dee wia, nich? Aus wudd hee sikj wäm aundren jewält han. Nu, daut es mau fa die enjeschräwen. Un daut es fa mie un die enjeschräwen, daut du un ekj weeten, daut de Baste von de Baste, dee kjemt nich bloos fa de Dome, oba dee kjemt derch de Dome opp dise Welt nopp. Un soo, ekj weet nich, waut du denkjst un waut derch dien Kopp derchjeit, wan du äwa Gott denkjen deist. Oba jleefst du, daut du best too dom, om daut Gott die wudd aunnämen? Jleefst du, daut du hast too väl dome Dinja jedonen, daut dis heilje Gott wudd well met die toop sennen? Jleefst du, daut du best too wiet wajch, daut Gott die wudd trigj aunnämen? Jleefst du opp ieescht, daut du hast too dome Dinja en dien Läwen jedonen, daut Gott die jlikj kaun brucken ooda nich well brucken? Wiels wan daut soo es, daut du ons daut denkjst, jieda een von de Dinja es ne groote fate Läaj von Soton. Un daut es nuscht, waut Soton wudd aula jleichen, aus die väalieenen un sajen: "Du best too dom. Du best een groota Sinda. Du hast too väl beese Dinja jedonen. De Dinja waut aundre han to die jedonen, ooda de Famielje wua du best nenjebuaren, es nich to brucken. Daut es waut Soton woat jleichen, daut du deist. Because Soton es jekomen, om dien Moot wajchstälen un om dien Dreem dootmoaken. Soton woat jleichen, daut du die woascht ieescht woascht vestäakjen. Because wan du Menschen woascht sajen, wäa du best, wan du woascht dien Hoat opmoaken met wäa du werkjlich best, dan woaren Menschen die nich jleichen, Gott woat die nich jleichen. Un waut Soton well, woaren. Ekj vetal soo, de Fient daut, because daut es waut Soton well han. Soton well han, du saust die vestäakjen met de Dinja. Nich dien Hoat opmoaken. Because wan du daut deist, dan woaren dee die nich jleichen. Gott woat die nich jleichen. Dee kaun die nich jleichen. Un daut es wuaderch wie ons väl mol nich jleichen. Because Gott jleicht ons nich, aundre jleichen ons nich, un wie jleichen ons uk nich. Un Soton well han, woaren. Please horch nu dit, von de gaunz ieeschte Jeschicht em Goaden Eden, wua Adam un Eva jesindicht hauden, dee randen hinja de Beem vom Goaden un vestuaken sikj. Un daut es ons, vondoag es daut aul een habit, oba daut es ons Denkjen aus Menschen. Wan ekj woa bloos mie opmoaken un sajen, dit es wäa ekj sie, dan woaren Menschen mie nich jleichen, Gott woat mie nich jleichen. Un daut es eene Läaj von Soton. Un ekj wensch, wie wudden ons daut lieren to denkjen un ons daut äwa un äwa to sajen, daut wan Gott ons dise Menschen kunn brucken, un ons dise Famieljes kunn brucken, dan kaun hee die uk brucken. See, Gott haft nich Angst fa, woo mott ekj daut sajen? Gott haft nich Angst fa met die toop sennen, wan du een Sinda best. Daut es een thread ooda een Strank en eene relijeese Kjoakj ooda en eene relijeese Grupp, wua du sajchst, Gott es too heilich un du best too dom. Un wan du nich kaust bäta woaren, dan well Gott nich met die toop sennen. Oba Gott haft nich Angst fa schwienschet Aunfoten. Dee deed daut emma. Weet jie noch, aus Jesus opp dise Welt nopp kjeem, un doa wieren 10 Leprakranke, un dee 10 Leprakranke, wan dee eene Million wudden aunschieren, dee wudden aula onrein sennen. Oba nich bie Jesus. Jesus jinkj doa han un dee foot dee aun un dee worden aula rein. Krakjt daut Jäajendeel. Dee dreid daut Rad om. Un enne Städ daut Jesus schwiensch wort, dan worden dee aula rein. Jesus haft nich Angst fa schwienschet Aunfoten. Un Jesus haft uk nich Angst, om met Sinda toop aun Desch to sitten. Dee deed daut emma. Un Jesus haft nich Angst, om met die toop sennen. Jesus well met die toop sennen. Un de Dinja, waut du jedonen hast, un de Dinja, waut du jleefst, dee moaken die twei ooda to nuscht to brucken, daut sent krakjt dee Dinja, un dee von junt, waut soo daut feelen, wäm Gott well brucken. Un ekj saj daut met Woarheit, because daut es waut de Bibel ons wiest, äwa Jesus. Un soo, von ieescht mol es, wan wie äwa dit denkjen un dit kjikjen doonen, wie seenen daut en dise Jeschicht, daut Jesus, dee kjeem derch de domme Menschen, dee kjeem no de domme Menschen, dee kjeem met de domme Menschen toop wonen, because daut es waut Immanuel meent, Gott met ons toop. Dee kjeem fa de domme Menschen. Oba daut es een Dinkj, waut wie ons nich woagen to sajen, un daut es dit. Nich bloos kjeem dee derch dee, nich bloos kjeem dee no ons Sinda, oba wist jie daut, daut Jesus, dee wort Sind fa die un fa mie? Un daut meent, dee jleicht die aus een Sinda un mie aus een Sinda soo sea, daut dee wudd met kjeenem ea wellen toop sennen aus met ons. Because daut es waut Jesus deed. Horch mol, woo Paulus daut schrift en 2. Korinta. En disen Varsch wudd ekj sea, sea Moot moaken, daut jie daut nich woaren vejäten. Dee sajcht, Gott muak dän, dee von kjeene Sind wist, daut es Jesus. Daut meent, Jesus haud kjeenmol jesindicht, haud kjeenmol waut Orrajchtet jedonen. Dän muak Gott en onse Städ to Sind. Gott muak dän, dee von kjeene Sind wist, en onse Städ to Sind. Soo daut meent, dee wort soo sea soo aus du un ekj, daut aus dee aum Kjriez stoawen deed, dan storf dee soo aus wan dee de Dinja haud jedonen, waut du jedonen hast. Aus Jesus aum Kjriez stoawen deed, dan wort dee een Marda, dee wort een Dootmoaka, dee wort een Läajna, dee wort aul dise Dinja, waut du un ekj sent. Un wan emma relijeese Menschen die proowen to sajen, daut Gott jleicht die nich, because du motst ieescht bäta woaren aus daut, dan hool dee dit fäa un saj: No. Ooda wan Soton to die kjemt sajen, du best nich goot jenuach, dan hool dee dit fäa un saj: Kjikj mol, daut es wuarom Jesus kjeem. Jo, ekj sie, wäa ekj sie. Oba Jesus jleicht mie. As a matter of fact, dee well met mie toop sennen, because ekj sie krakjt dee, met de dommste von de dommste Dinja, waut ekj jedonen hab. Gott well mie. Gott jleicht mie. Nich wäajen waut ekj jedonen, nä, horch waut daut sajcht. Dee wort en onse Städ to Sind, daut wie, daut meent du un ekj aus Sinda, derch am, nich derch ons selfst, oba derch am, daut meent derch Jesus ver Gott kjennen jerajcht woaren. West du jerajcht woaren? West du heilich sennen? Well, du kaust selfst nich. Kjeena von ons haft daut en sikj selfst toom jerajcht un heilich woaren ver Gott. Oba derch Jesus sent wie daut. Un daut es wuarom Jesus kjeem. Nu, noch eemol, de Bibel es voll von dise Jeschichten. De Bibel es voll von dise Nomes. Un ekj weet nich, waut die daut deit, wan du äwa dit denkjst, oba jieda eena von dee, doa wia nich eena von dee, waut doa perfekt en sien Läwen wia. Abraham wia een Läajna, un Moses wia een Marda, een Dootmoaka. Paulus sajcht, hee es de chief, ooda de Häafiera von, nich de Häafiera, oba de domsta von de domste. Un denkjt om waut Paulus deed. Woo väl Menschen, goode Menschen Paulus haud dootjemoakt. Un Ruth wia, ooda Rahab wia eene Prostitut, Matthäus wia een tax collector. Dee han aula Labels. Wan du äwa die denkjst, waut es daut Label, waut du hast? Waut wurscht du hia hanschriewen, wan du kust hanschriewen, dit es wäa ekj sie, dit es waut ekj jedonen hab? Ooda wan du kust een Ietnom han, ooda wan du wurscht een Ietnom han, bie daut domste Dinkj, waut du jedonen hast, waut leetst du, wurscht du sennen? Un Soton wudd jleichen, daut du daut jleefst. Soton wudd jleichen, daut daut, waut du jedonen hast, woat die defining, ooda daut woat die stamplen. Okay? Oba Gott well daut nich han. Un toom de Woarheit sajen, wan Gott die un mie stamplen deed, dee stampelt ons bloos bie een Dinkj, daut es, wie sent entwäda Dajchta ooda Säns von dän Kjennich. Waut emma Menschen to ons sajen, nu, ekj weet sea goot, du best veleicht een embarrassment fa, bie diene Elren ooda bie dien Liera ooda bie waut emma. Ooda du jleefst veleicht, daut du hast een Stampel jekjräajen fa de beese Dinja, waut du jedonen hast. Oba en Jesus sent wie Säns un Dajchta von dän Kjennich. Wie sent Säns un Dajchta von dän Kjennich. Wan daut Worship Team well noppkomen, dan well ekj daut Screen hia uk fuaz rauf. Ekj wudd jleichen, daut jie wudden äwa dit denkjen. Kaun ekj junt eene Froag froagen? Wan hia wudd een kloaret Licht opp jieda een von ons vondoag noppdachen, wäa sikj doa soo feelt, aus dee nich wieet jeleeft to sennen von Gott. Ooda wan doa wudd een kloaret Licht opp jieda een noppdachen, waut sikj soo feelt, aus jie sent nich goot jenuach fa Gott. Woo doa, jleew jie, wudd en dise Stow sennen? Woo väl von ons wudden soo feelen, aus wie sent nich goot jenuach fa Gott? Un ekj weet jeneiw, doa sent een Deel von ons, waut doa daut denkjen doonen. Un ekj wudd jleichen, daut jie wudden oppstonen. Un enne Städ de Läajes jleewen von soo to doonen, daut du best nuscht wieet. Un du hast die daut nich vedeent. Un daut Gott well nich met die toop sennen, wan du best to sindich, to schwiensch. Ekj wudd jleichen, daut fa de näakjste haulwe Minut, du kaust veleicht diene Uagen op han, oba wan du west diene Uagen toomoaken, bloos toom focussen, bloos toom denkjen, moak veleicht diene Uagen too un denkj mol fa een poa Sekunden dit. Waut meent daut fa die? Because dit sent Jeschichten, waut wie läsen, dit sent Jeschichten, waut wie seenen von vebroakne Famieljes, wua Gott jleicht, met wäm Gott well toop sennen, un derch wua Gott de jratste Wunda opp dise Welt deed. Denkj mol aun de Woarheit fa die. Denkj mol aun, daut es diene Woarheit, daut Gott es fa die perseenlich jekomen. Waut moakt daut fa een Unjascheet fa die selfst? Un waut emma die en dien Hoat nenkjemt, doo gaunz stell, vetal met Gott un dank Gott fa de Woarheit, daut hee es fa die jekomen. Jesus, ekj dank die. Ekj dank die soo sea, daut du ons hast loten to dise Tiet opp dise Städ wonen. Un sea, sea väl mol, dan feel wie ons, aus wie sent nuscht ooda weinich aus nuscht wieet. Un sea väl mol ha wie daut too foaken jehieet, aulawäajen, daut wie sent nich goot jenuach, un sent nich schmock jenuach, un wie sent nich fein jenuach, un du woascht nuscht von ons wellen. Un derch de Onwoarheit jleewen, dan jleew wie, daut du best jäajen ons, un wie jleewen, Menschen sent jäajen ons, un wie jleichen ons selfst nich. Ekj bäd, daut vondoag zemorjes woat doa aunfangen Kuren en ons Hoat to wausen, waut doa de Woarheit es, wua wie woaren aunfangen to jleewen, woo väl wieet wie bie die wieren. Wie weeten sea goot, daut wie kjennen ons daut nich vedeenen, wie hauden ons daut niemols kunt vedeenen. Oba wäajen diene groote Leew un wäajen diene Jnod un wäajen waut du wust doonen, hast du ons aus Sinda, krakjt no waut wie jedonen haben, krakjt no waut ons jeworden es, hast du ons jewält un jenuach jeleeft, daut wie kunnen Poat von de baste Jeschicht sennen, waut doa vondoag woat opp dise Welt passieren. Du hast ons aus Säns un Dajchta jeloten hia en dien Kjennichrikj, nich bloos to sennen un to surviven, wie sent hia toom een grooten Unjascheet moaken. Un ekj dank die, daut wan wie aun dien Kjennichrikj denkjen, waut hia blift un waut doa en Movement es, daut wie woaren een Dach trigj kjikjen un sajen: Dankscheen, Gott, fa ons brucken. Wie hauden niemols jedocht, daut wie kunnen Poat sennen von dit. Un nu hast du soone groote Dinja jedonen derch diene Kjoakj, derch dien Kjarpa. Un ekj dank die, Jesus, daut du woascht aunfangen hia en onse Kolonie, en de Hiesa, en de Darpa, en de perseenelje Hoaten aunfangen to schaufen. Wua emma wie en Kontakt komen met Menschen, daut dee woaren die seenen, daut dee woaren de Woarheit seenen von waut du best. Wie wellen doa nich von vejäten, daut derch dise Wienachtstiet du kjeemst aus een Mensch no ons, du worscht Fleesch toom met ons toop sennen. Un wie sent dien Kjarpa vondoag hia opp dise Welt. Un daut es waut wie wellen sennen von onse Nobasch, daut es waut wie wellen sennen von onse Frind, daut es waut wie wellen sennen opp onse Gatherings, daut es waut wie wellen spieejlen, daut de Welt woat die seenen un daut dee woaren weeten, daut du een Gott best. Un dankscheen, daut du daut woascht doonen. Un dankscheen fa ons Läwen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft daut eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscriben, opp dän Klinja drekjen, soo daut du wurscht daut en woaren.